Feride, ayene de burudi o furira si. E Feride, ayene de burudi o furira. Ng'atu m'ubuto ma jugela, kugweno ciro na mucinge tu, mucinge ran tika tika. Aka, e Mungu, mene kata tugo landa tugo kwa yani. Kata eto tye kind cam ma Mungu cwalo i kind man acaba. Mene kata ma mon mi jupokone jupare. Acamu kata iya. Nyathi pa ng'atu moko kata dum. Kai, kadi sumu ni, kun amiyo, kadi ma dugi ma woda binen. Ya, acamu m'umbe lega rembe. Lega mara binyotera sawa, kuni cam mara, mara to bisa ko makara kum cam mana ni sawane. Ya. Gikelo kare moja mondo iye kpoyo. Kama jeng gi yugo mara mide kare. Ya. Kare video ni gamo gime gi wongo Irene kono Asrin kono ang'o. Ng'ama ndingi gine je. Kata yedha, kata medha ba yedha, aciel ayo mono. Ya. Acamo. We iya de doko tek. Gina timo mine de pe. Kadi bira tiya pe, we ya, lela we ya de pe. Acamo, acamo. Amano mana in ki cam mere ni mo men tegere mbe gi bare. I cam mere mondo kung la mo mo nya ka wol cunge. Kwa aka wol cunge mo cunge de mbe. Acamo. Aka. Aka. Meat of the meat, sweet of the sweetest. Eva. Baba heri han. Ene yande bere ni dhano. Ene kuri ni matera do. Lamba ngore. Onga. Baba heri han ana mukili. Ubang'o. Peri kono ni ubed mukili kono ng'o ma iye. Nyathini tin mimba, githieth thieth re ma ni. Aka kibere i cam para ive. Ah, baba keju sawa, ene kong'o ma imadho de roko iya, dong ukej. Dong kong'o ne ma kong'o ne wiya. E dong in atim peri, in icopo camo piny, ma an atim peri ti i ng'eti. Ina, ya, beri ng'eto dong ibed wang' adire, wii tek, acung ni cam ungo. Ite ite ma wie tek, ikonya de ngo, kadi buku pa Mungu de yero nya wabicamo kwokwa, in kubang'o mi uwodho cam eni. E an awotho timo ngo tic akae dhola la hai. Tic ang'o mitimo ikonya kuno? An rongo dhola la kai. Kare, diegi ka pud ai kuro, ka pud abino gonyo diegi yo an ungo kara de aru, e kin wubo. Ng'a ma konya. Mini mela we ndi nang'o, ono tic pa wi ang'o. Wan aweya lela pa wubo mi dugo. Awia, ma wang'i ni ng'eyo nya mano bedongo cakala. Ng'eyo mene. Kane imaro kong'o, ci ma ticam kama imadho kong'o kuno, ibang'a ngo. Ah, baba, an acamo piny, acame. Wacame. Kane kwar, kane liel. Wabineno kudi keni. Ber, dong ing'eyo. Wabineno. Baba, ineno kong'o ma imadho. Unjoka kae. Eroko iya be vur lielo. Ing'eyo? Ma jutero ko dhano i lielo ba. Kaka won aca tho ire kae. Kare mi ang'o pene acamo. Eroko iya. Zunga zunga. Wetin ni wejo wejo be vile re ba lika lika gi vigi de kora le muko ma kora gi. Aye. Kono roko iya ve vur liel. Kono roko iya ve vur ndara. Kono ya. Iwia. Ng'atu m'ung'iewo iri kong'o dong ng'iewo iri cam de ngo. Ara ma bino ende bino mi piri cam. Kong'o de jung'iewo iri ang'iewa. Cam re ng'atu nen bing'iewo iri re ngo. Nyithindo dhano muworo ne de gin e do ju ma ging'iewo iri kong'o. En e do ju m'ung'iewo cam e. Dong mako ngo dong uding pi wadu kum wuworo wadu de ngo e. Acamo. Ya. Acamo ka Mungu bico dubo ne wiye kuno kuca. Wabiro coko kure nya wi tek. Kuno da coko pare nya wi tek. Wora nge ng'om. Je, nen kong'o me kako. Oro be kube, dong oro bira ni lo. Wajende ya, ijende ya, ku nyathi pa ng'ati kuno, do doko peko ira. Budi, ya, sika da akwara be to, gudu gwoko nyathi pa ng'ati mi yac ko. Baba, acamo cam no, karo ngo ce wabineno. Ee, waneno ang'o? In kur ma kumeni nyoli, ma kumanga nyoli ngo nya lamba adi ma aneno. Re, atinda ni yeri. Anena ba, na ng'eyo ni baba wabitimo. Sawa ma nena gi ng'eyo lamba adi ma aneno wa nga du cora cora le kum nino ma aneno go piny. Akiri bara ke ni, cam para men. Ber, waneno, waneno. Para man. Ya. Kan ineno kwa mo nge ma ki yini, ineno ma cen. Ah! Ya, laro bebe, laro bebe nyathini kitu para ya. Adhi en de ndi kumpa. Ake keth cam para ng'om kae da. Kadi da mira kara telefon para ya. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. I don't want peace. I want problems always. Jal. Ebe de wang' cam para. Ah, baba, gima timo pe. E kare man, wabineno, e kare man de wabineno ma ng'atu biporo ira ku poison wi cam. Kare man yero ira be nya giri megi. Aka. En kare man wabineno, wabineno ma ng'atu biporo, be yero ni wabineno ma ng'atu biporo ira ku poison. Ah! Ng'ombe cidho kani. Ini cam ka lumbide para ba. Abang'o ma nyathini iporo ku poison wi cam? Iporo poison wi cam ni mang'o? Baba, en poison ungo. Poison ni kati mang'o ni gima dari wi cam mang'o? Poison ungo. Ale, ka poison ungo cam ira cam no. Baba, acamo ungo, ana meno kula tho. Ini meno kula tho, ene poison ungo. Cam ira cam no, cam ira cam no. Acamo ngo baba. Cam ira cam no, won cam ira cam no. Kara camo ja tho. Eyo, de dong ng'ama nigi tho. Eyo. Aya triple acel ba. Ng'ama ba ng'ama celo. Baba, acamo ngo. Came. Came ba. De dong ng'ama nigi tho. Cam ira cam no. Awan cam ira cam no dolo. Dong an mana ng'ama neno jotegi. Cam ira cam no. Acamo ngo. Ya, cam ira cam no, amito dong duke tho. Baba, me camo, re an, an. Eyo. Ya, ing'e ni ba, kure ng'ombe ni nyathi para ni ba. Ka itho kuri po, ka iyudo nyathi para, kuca na dong iwulo luro mo wude. Jogi na ging'amo lwet biri. Ile ka ba ng'o ni bindi luro de. Kuri ng'ombe wara ngo. Tho. Tho, sini polo. Tho. Re ng'enya in ka ithore, jo somi ka itero nyathi mo ma dwoke bedo nyathi peri ba. Ng'ato ma bigoro ro ne ti para mene ma dwong' ng'ato ya usa kulo dura. Mugini ni ngo? Are ma ndugu gini nega. Ti ko va fu, ikonya ba, ikonya kum lembe acel. Abicamo ng'ombe, abicamo ng'ombe ni nja. Ah! Oh, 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 oh. Baba, dong ngo abecamo. Cam. Acamo nyam. Ka itho obiro mo kudu polo. Ya, asebedo ko wi kome. Amito tho na ng'abe neno. Eyo. Abikoro ni jodongo wala nyanya pi para tho, ma icamo tho, ma itho tho ira ne. I wang'a ma be neno, abino i koma be neno. Baba, kola men, men, ba koma. Ya, cam, da, afo mo ng'we ya bidoro ma duro dane tho. Baba, kuna ina bid, na tho, wi. Ya. Wutang mo ni wi to ko ko mongo, ki to piri mi tho ko ne. Ro. Ta ko mane. Ta ko me. Alo. Iti ni kita ko mi ko mi ne. Alo, something is there. Ni ng'ato moko m'omio rut gini nedi? Cumi wutino ma camo godo piny en camo pa bor ma malo. Ah! Adwoto. Udai na moko. Ajalo jubicamo camo jo piny moko mi bitimi kume lembe. Aka jubitho de ngo. Acel mudong' me akero, abiidho kudo kor got. Wajurumo kudo ku Mungu gi kuca, malaika gi kwaru wuru gica. Wajurumo kudo kuca. Ka itho, tho cidhi, cidhi ya. Ebed iri transport, ekonyi. Baba, an dong' aye tho. Tho. Hey! Hey! Mukini rono. Mukini! Hey, Mukini! Hey, Mukini! Eh? Ma dong' icwer aja. Eh? Mukini! Mukini, an abiro tara tara ba. Eh, Mungu ya. Abiro tara tara ko ba. Kata ne kongo pare dong kayo, ne kongo pare go. Mula, ya, dong kongo dong itho ji kuro. Ba kongo beri, kongo beri beri jogi. Itu kuro kuro. Itu kuro kuro. Aka! Yang koni kuku na sila. The earlier we realize this, the earlier every one of you. Baba, ka ng'eri din. Baba, ineno piny poro iri da. Ene bedo poison ngo. Ene bedo magongora. Nado ketho rwako iya. Nyan. Rwaka ya jomna. Aweg ceno. Ayeg na ca bot. Ya. Baby tho. Another one. Yeah. Kulbatinga kwan kwan. Joko soma wengule. Tuchidu soma su. Kwando nge bo wa warie mungudwe.